Pèp Gwadloup é dè dòt koté, Jean-Pierre ka di zòt byen bonjou oubyen byen bonswa. Kontan dè rètwouvé zòt pou ti randévou an nou lasa. Mwen ja komansé abityé vè zòt, ou. Anfen, sa ka fè on ti moman kanmenm. É zòt, zò abityé vè mwen osi? Enben, si sé sa, i bon, nou adan yonn é lòt. É wi, yonn é lòt. É a pa tanpi pou yonn, tanpi pou lòt. Sé byen yonn é lòt. Mèsi ou ouvè zyé an nou pou jòdi, mawdi 27 sèktanm 2022 la. Nou kay vwè on manké rèkonésans ki ka rèsté on mistè. Lè ou vwè ou ka manké rèkonésans, sa vé di an gran fransé, ou sé on engra. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil paskè on nouvo lèson nou kay vwè épi-w. Ou ké palé ban nou kon i fo. Ou ké di nou tou sa kè nou bizwen sav. Ou sé bon pwofésè-la, ou sé sèl pwofésè-la a limanité-la. Alòs, dispozé lèspri an nou pou nou konprann byen sa ou tini a di nou, é kè nou apliké-y adan vi an nou, an priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Pou nou komansé lèson-lasa, nou ké li pasaj a Ézékyèl 28, vèsé 12 a 19. É nou ké pozé nou kèsyon-la: ka sa kè nou li la ka aprann nou si mistè a la péché-la sòti? Enben, annou li Ézékyèl 28, vèsé 12 la jiska vèsé 19 la. Gason a nonm, voyé on plent alé si wa a Tir la. Ou ké fè-y sav sa. Mi sa kè Sényè-la, Létènèl, ka di: Ou té pòtré a pèfèksyon-la. Ou té plen épi sajès. Ou té an bèlté tèk. Ou té an Édèn-la. Ou té adan jaden a Bondyé. Tout kalité jwayo té ka kouvè-w: sawdwàn, topaz, dyaman, krizolit, oniks, jasp, safir, èskawbouk, émwòd, é lò osi. Ou té tini tanbouren a-w, ou té tini sé flit a-w la ki té la pou sèvi-w. Yo té paré pou jou-la kè yo fè-w la, kè ou fèt la. Ou té on lanj ki té ka pwotéjé, é zèl a-w té gran ouvè. An té mété-w la, é ou té ka twouvé-w si sent montangn a Bondyé. Ou té ka maché an mitan a wòch ki té ka kléré. Ou té jis adan mannyè kè ou té ka aji dépi jou-la kè yo kréyé-w la, é sa jiskaskè yo twouvé enjistis andidan-w. Akòz dè grandè a konmès a-w, ou twouvé-w ranpli épi vyolans, plen épi vyolans menm, é ou péché. An ka jété-w dépi montangn a Bondyé é an ka fè-w disparèt. Vou, lanj ki té la pou pwotéjé, vou ki la an mitan a sé wòch-la ki ka kléré la, kè a-w twouvé-y anflé parapòt a bèlté a-w. Ou kowonp sajès a-w parapòt a manifisans a-w. An ka jété-w atè la, an ka livré-w an spèktak pou sé wa-la. Pa gran kantité érè kè ou fè, pa enjistis a konmès a-w, ou souyé sé sanktiyè a-w la. An ka fè sòti dan andidan a vou on difé ki ka manjé-w, an ka détwi-w si latè-la douvan tou séla ki ka gadé-w. On gran pati a liv a Ézékyèl, i té ékri adan langaj senbolik si tan-la, sé tan-la ki ka bout la. Adan onlo ka, dé antité èspésyal, sé dé moun, dé zannimo, dé biten, é osi dé biten ki ka fèt lokalman, yo ka itilizé pou rèprézanté é dékri dé réyalité kòsmik é menm istorik adan sans ki pli laj. Adan Ézékyèl 28, vèsé 1 a 10, Sényè-la té ka palé dè wa dè Tir la. Tir, sété ansyen vil pòwtiyè fénisyèn ki té ka pwospéré. Alòs, i té ka palé dè wa Tir-la kon on wa rich é fyè é ki té jis on nonm, men ki té tini prétansyon-la dè di kè i té on bondyé, é ki té ka sizé menm si laplas-la ki té ka dominé la a sé bondyé-la. Apré, adan Ézékyèl 28, vèsé 12 a 19, réyalité-lasa, istorik-lasa té ka vin on frézé, sétadi on analoji pou dékri chit o komansman a Lisifè adan sé koté sélès-la. Konsa, wa Tir-la ki té on moun ki té ka viv an mitan a sé lanmè-la, ou ka twouvé sa dan Ézékyèl 28, vèsé 2 é vèsé 8, ében, wa Tir-lasa té ka réprézanté a moman-lasa lanj-la ki té wen, lanj-la ki té kouvè èvè tout sòt dè wòch ki té ka kléré. Ézékyèl 28, vèsé 13. É wa-lasa ki té ka viv an Lédèn, jaden a Bondyé, é osi si sent montangn a Bondyé, Ézékyèl 28, vèsé 14. On déklarasyon kapital dè tou sa kè nou li la ka twouvé adan Ézékyèl 28, vèsé 15, ki ka di: «Ou té jis adan tout mannyè kè ou té ka viv la, dépi jou-la ou yo kréyé'w jiska jou-la kè linikité twouvé'y andidan'w.» Alòs, anplis di sa, pèfèksyon a Lisifè té ka entégré posibilité a mal la, posibilité dè fè mal, dè aji pou lè mal. É sé té paskè, antan kè kréyati moral, Lisifè té tini lib arbit-la, an pati dè sè kè sa vé di lèfèt kè ou sé on kréyati tèk. An réyalité, Lisifè twouvé'y kréyé tèk, é té tini adan'y kapasité-la dè chwazi kon i vé. Kanmenm sa, i ay two lwen adan pèfèksyon-lasa ka pwofité dè lib arbit a'y. I kowonp li lè ou vwè i konsidéré kè i té pli enpòtan ki sa kè i té vréman. Kòm i twouvé'y pa kontan dè mannyè-la kè Bondyé kréyé'y la é onoré'y, i manké rèkonésans pou Bondyé, é i twouvé'y anvi risivwè plis rèkonésans kè i té mérité réyèlman. Lèfèt kè sa rivé on kréyati anjélik tèk ki té ka viv adan on linivè tèk, ében sa, nou ja di sa, sé on mistè. Péché-la sé on biten kè nou pé pa konprann, kè nou pé pa èspliké. I pa té tini pon rézon pou kè i ègzisté. Chèché a èspliké sa, sé rivé a ba'y on rézon, é sé ké osi jistifyé péché-la. Péché-la débaké adan on inivè tèk, on biten ki twouvé kè ou pé pa èskizé. Ou ka twouvé sa dan liv a Ellen G. White, The Truth About Angels, paj 30. É si an bon toujou, sa vé di La vérité sur les anges. Adan 1 Tésalonisyen 5, vèsé 18, Pòl ka di kè adan tout biten, nou dwètèt rann gras. Ki mannyè sé pawòl-lasa pé rédé nou a dépasé tout santiman ki ka manké rèkonésans é dè pityé si nou menm, pi plis adan sé bout rèd-la, ki vé di sitou pi plis? Ében, mi nou bout pou jòdi-la, an pé pé di plis si sa, ki sinon kè annou mèt nou adan lapriyè pou rèmèsyé Bondyé dè sa kè i aprann nou la jòdi-la. Mèsi anpil, Papa, pou lèson-la. Mèsi ankò. Ka an pé di anplis? Ou byen fè nou konprann kè sa sé on biten ki ka dépasé nou. Jan kè péché-la débaké, on koté la ou vwè tout biten té sen, tout biten té tèk. Annou pa ay two lwen adan sa yo ka kriyé réflèksyon-la, paskè tèt an nou ké kasé tèk, jistèman. É la, an pa'a palé dè pafè, sé bwi-la i ké fè la, lè ou vwè i ké kasé tèk. Sé vré, sa ka rèsté on mistè, mé Bondyé pa twouvé'y dépasé douvan sitiyasyon-lasa. Bondyé, kon yo ka di, ki omnisyan, té ja ni solisyon-la. Poukwa nou ka éséyé rézoud on pwoblèm kè Bondyé li menm ja rézoud? Annou fè Bondyé konfyans, annou maché adan sa kè i ka di, annou kwè an pawòl-la, annou fè douvan, é nou la, nou ka vwè, nou ka tann, nou ka konprann. Antouka, Bondyé ka dirijé tout biten. Alòs, annou lésé'y dirijé nou osi. Sé gras kè an ka mandé pou mwen, pou zòt tout, an non a Gason a'y, Jézi Kris, sé sa menm.